Batata ye bamama, kiambote kieno, mono mpangi eno, tata Georges Lulala, mono weno mwana eno, ngizidi diaka mu mokina, mu vovila mambu matadidi ndinga ya Kikongo. Mais kiena mono mosi ko, wunu twizi kutana ye tata Jérôme Diamonika, yandi wena nlongi ku ISP, mpasi twamoka mambu momo matadidi Kikongo kia beto kia Kongo dia Kati, kita kwenda ku nsuka, kita kwenda ku ziama, kita kwenda ku zikama. Ka kisidi diaka va fulu ko. Ka kisidi diaka va place kito kifweni ko. Etanke ni ndinga ya nsi ya beto Bakongo. I diodio wunu twizidi kintwadi, ikutana ye tata professeur, tata nlongi Jérôme Diamonika, yandi wena nlongi ku ISP ya Mbanza-Ngungu. Baleke bakombosi ya kukila, baleke. Landa nzila, nzila za kukombola, landa nkuza kusisila bambuta. Kiambote tata Jérôme. Mbote toko dia nkunzu. Wunu twizi kutana diaka ye ngeye, twamokina mambu meto tumokinanga ntangu zawonso mu Nzila Kongo RTV. Nde mambu matadidi Kikongo kia ndinga ya beto, ka kiena diaka va place ko ku nsi ya beto, précisément ku province ya beto ya Kongo dia Kati. Ka yena kibeni diaka va place ko. I diodio twizidi twazaya, parce que babingi bavovanga vo Kindibu, Kimanianga, Kiyombe, Kintandu, vo ka kiena Kikongo ko. Mais mu ngeye, mpila ngeye zaidi, ndinga Kikongo nga i nki? Ah, mpe matomene vova kaka. Babingi bamonanga vo muntu bu kavovele eketi Kisingombe, Kintandu, Kinianga, Kilari, Kiyombe, weti vova Bikongo bia faso na faso. Non. Kikongo kiena kwandi kimosi. Kadi muntu bi kavovilanga nki? Muntu bu keti vova, nga yo beti vova na yandi, kawa, kabakula ma keti vova. Maye, me bu nsiri bu, me Mulari nze. Hein? Me Mulari nze. Kiufu kiokio undiri, ka kiena mu Kilari ko. Ka matele ma ngwiri. Donc, me bu nze Mulari, nge mwisi Ngombe, ni bo batele, non? Nge mwisi Ngombe. Musingombe. Ukundiri kiufu mu Kisingombe. Voilà. Me ngwiri kiufu kiaku mu Kisingombe, nta kugana mvutu mu Kilari. Beto bole, Kikongo tuta zonza. Ena muntu kuta zonza Kishinwa ko, oti kete kansi azuko. Nge Kikongo zonzele, me mpe Kikongo nzonza. Donc, nswasakani zo zi batula kati o Kinianga o Kindibu, ce sont des variantes faso bata bankwa français. Nga zudi mbosi kwa re, nki Kongo kwa. Bungu dia nki, bu tuta zonza, ngati batuwa, ta babakula mo ma tuta ta. Donc, kwa me, kwena ko ti Kikongo kia zimbani. Kikongo ko kie, mpeleko, fulu bi tuzonzela bio, bia bingi. Merci. Balandi ba Nzila Kongo RTV, luwidi tata professeur Jérôme Diamonika. Yandi kakele, Kikongo kimosi kaka kenina. Kikongo kimosi kaka kenina. Lenda kala Mundibu, lenda kala Musingombe, lenda kala Munianga, lenda kala Muntandu, lenda kala Muyombe, Mumboma. Bawonso i Bakongo kaka twena, Kikongo kimosi kaka kiena, parce que ntangu yo tuvovanga, vo mono mvovele, yandi kafweti wa. Munianga vovele, mosi Muyombe kafweti wa. Vo Muntandu vovele, Mundibu kafweti wa. I diodio luzaya vo Kikongo ka kiena bibiole ko, ka biena bitatu ko, mais Kikongo kimosi kaka kena. Merci, tata Jérôme. Kiuvu kimosi kiokio tukuyuvudi, mais va nini kio mvutu za kedika. Twele mu kiuvu kio kia nzole. Tuzolele vana keso kieto kia nzole kwa ngeye, kiuvu kieto kia nzole kwa ngeye. Landila ngeye, ndinga yena mfunu kwa kanda dia bantu? Mais ndinga mfunu yena. Zu nkatika mfunu die, parce que muntu bu kata zonza, ni mo bakuta muzabila ti kingandi ke. Donc, mfunu ya zu ya ntete ni yawu yo, bu we ha kati dia bantu babingi, bo bu ta zonza zu diaku, bazebi nkumbu yimosi ti nge kingandi we. Donc, Mukongo, ti zolele bamusa reconnaître ti wo Mukongo ke, kima kia ntete ki kafweni sa ku mantwala, ni zu diandi. Parce que Mukongo bu kata zonza Kikongo. Même tati, même ka kena Mukongo ko, muntu wo wizi zakala ku nsi ya beto ya Kongo Central, tati zonzele Kikongo, bantu be wo mbo bata ti wo Mukongo we. Donc, zu nkatika mu mfunu die, muntu ni wo batoko muzabilaka mu zu diandi, avant bamuyula miakaka. Donc, mfunu ya zu ni wo ye. Ni wo bazabila muntu. Merci, papa. Nkia mpasi zilenda lwakila kanda diodio dividisi ndinga? Nkia mpasi? Songa kwa nkangu kwa, nkia mpasi zifeti lwakila kwa kanda diodio dia beto, surtout beto Bakongo? Kanda dividisi ndinga. Ndeti beto Bakongo, mpila tuyantikidi vidisa ndinga yoyo ya beto, yoyo bankulu zeto basisa. Kikongo kia beto kiyantikidi vila kuku. Nkia mpasi zena tulwakila, et puis nkia mpasi zozo zena mu kanda diodio dividisi ndinga? Mais vidisa ndinga, dita monisa ti nge muntu ka vutu kizaba ko. Parce que nge muntu, ka kusidi na zu dia nge mosi ko, kusidi ku muntu ko. Parce que kuna bantu bakaka bo bakuzabila pele. Nkangu wo weti zu dia kata zimbisa, ça veut dire que yandi beni mpe ni zimbana ko kata zimbana. Beto kuku Kongo Central, bu tweti ka tuta vutu zolo zonza Kikongo ko, bo bata kwisa, bata tuka kwa kaka bata mona kwa ti nsi ya beto banso kwa. Parce que kuna muntu ko lendi sa ti non, mais bu nita zonzila bu, parce que ku nsi ani nge. Donc, mpasi zena eto beto ta masa ti tazimbisa Kikongo, mpasi zena eto ni zawu zo. Ka tuvutu ba na nsi ya beto mosi ko. Abu tati ka tusidi na nsi ya beto mosi ko. Ka tuzakila ni. Donc, mbo bata ti beto banso tweka, on dirait, ba étrangers, alors que beto bisi nsi. Donc, mpasi za zimbisila zu dieto, mpasi za zimbisila ndinga eto, ni wo ze. Bu tuma zimbisa ndinga, ki tuvutu zimbisa ya kaka, ni nsi ya beto beni. Donc, mo bakwiza tukuma ko. Mo bakwiza tukuma, parce que ka tusidi na bu zonzila ko. Merci. Merci, papa. Tutondele mu kiuvu kiokio. Tumene kivana mvutu. Tumene tula kibeni nkoma nkoma. Kwa beno lutwa tulanda mu ntangu yi, luzaya vo Kikongo kiyantikidi kwenda kuvila. Batata mu zinzo, bampangi zeto, mu zi entreprise, mu wonso lusalanga, mu ma compagnie momo lwelekadi, mu sikola bieto, mu nzila, beno lwena mu zi camion, lwena bi place bia mpila mu mpila. Lubaka ngindu mu vutula Kikongo va fulu. Mu vutula Kikongo va fulu, mpasi vo Kongo dia beto ka dividi ko. Twa garder toujours dignité eto. Twa garder toujours kimfumu kieto Bakongo, kio kiena yeto à travers ndinga. Tata Jérôme, kesi kia ntatu. Kwa ngeye, mavimpi ma ndinga ya Kikongo, nkia tezo maseka ye nkia tezo mena? Précisément kuku kwa beto ku Bakongo. Mais, yo, kio kiuvu kia ngolo kiena. Kadi bonso nkembi, zu dio dia Kikongo, dia bata kwe dia fioti fioti. Hein? Parce que bata mu mamputu ti o grignotage. Bo bata kwisa na mwa zu diau. Bo bata kwisa na mwa zu diau. Bwabu beto vwidi zu dio mpe, au lieu tanwanina dio, tuta kota kweto mazu mo mata kwisa, mata tuka kwa kaka. Donc, galata ikele. Tufweni telama, tabakisa que zu dio dia beto dio ditubutukidi, dio dita tusongisa que beto Bakongo twe, zu dio ni zimbana dita zimbana. Donc, gala diyikidi, tufweni toma dia nwanina, mu kusa que Mukongo kaka zimbakana nandi ti kima kia ntete ki bamuzabila ti Mukongo ke ni zu. Alors après, faut que tutokolo ta, ka tusa nandi ti o, zu dio dia Kikongo dia kituka keti, faut que bata ti standard yeka, on dirait nge. Non, tazonsa zu dieto dio tuzonsa. Tala ti ku Kisantu ba, zonsa Kintandu kiaku. Tala ti ku Kimpangu ba, zonsa même Kizombo. Ni bien. Pourvu que babakisa kwa ti zu dita zonsa, zu diaku. Beto banso bu tuvutukila bo, même mu ma camion meto, même mu ma machine keti kanki, mbo tuvutu zonzila zu dieto, mbo tubakisa. Ka tala ti ka tukotela bo ko, fioti fioti, mbo tuzimbisa zu dieto. Merci, merci. Bampangi, luwidi tata nlongi, momo katutelele. Luzaya vo ndinga ya beto, ka tutolenda tula va fulu ko. Tukumini kopa momo ba mandinga, momo ndinga zozo za kutuka kiti mu kia nsi. Zozo za kutuka mu nsi za mpila mu mpila. Bantu bita tuka ku Kongo dia nkaka. Bita kwiza ndinga zozo za bebisa mambu ma beto ku Kongo dia kati. Lutoma zaya vo, mambu meto mpe mankaka, mo masisila nkulu zeto, masisa mase meto, masisa zinkaka zeto. Mama mu vila mena. I diodio, tuvutula ndinga eto Kikongo va fulu. Tuvutula ndinga Kikongo va place kiokio kia sulwa. Tata Jérôme, kiuvu kia ndia. Ndinga ilenda kala lwazu yevo ntombokolo, ntomono ya kanda dia bantu. Ndinga. Mais ndinga mfunu yena mu ntomono ya bantu. Kadi tala tuzololo longoka kima, mpe bafweni kio gana nkumbu. Babu nkumbu yo mu nki bagana yo? Mpe mu ndinga. Parce que tuta sa ti ntombokolo, par exemple. Bu teri bo ti o ntombokolo, bantu bani ta tela ti o tasaleno bu ngati tatombuka. Tala nkumbu tombuka yo ka bata bakisa yo ko, ka basala kima. Donc, ndinga mfunu yena, mu zonza yo, mu bakula yo, mu sa ti tasala bima bio bilendi tutomisa, bilendi tomisa tuzakila. Donc, nkatika mfunu yo. Bampangi zame ya Kongo dia Kati, précisément nkangu wa Kongo, wo mu lumputu bavovele Kongo Central. Mambu mama matadidi beto ku Bakongo dia Kati. Vo ka tuta vova ndinga mosi ko, mambu meto mabidi mu vila mena. Ku Kongo dia Kati, mambu meto mabidi mu vila mena. Ndinga zeto kuna landi, zozo zena vo ka zena mfunu ko, mpasi luzaya vo ndinga yena mfunu ku kanda dia bantu. Isonganga ntombokolo. Vo ndinga mosi tuta vova, si lwa vova mpe mambu mamosi, si lwa kanga mpe diambu dimosi. Mais vo ndinga zizole tuta vova, zitatu, ka lulenda wizazana ko. I diodio tuzolele vo tuvova ndinga yimosi ku Bakongo. Papa Jérôme, kiuvu kia ntanu. Bweyi ndinga yenina, bayingi beti mona vo Kikongo mu vila kiena? Bweyi vovele mu diodio diambu? Bayingi beti mona Kikongo mu vila kiena. Mu diambu diodio, bweyi ngeye vovele? Nkatika ibo ni bo ko, Kikongo zimbana kita zimbana. Alors, bwe mwene, mpe musamu wa ngolo. Beto Bakongo ti Kikongo tuta vutu kizonza ko, ka tusira Bakongo ko. Babo beto Bakongo ka tusira Bakongo ko, nsi ngana yi tazakala, nsi ya Kongo, ka yisira mpe ya beto ko. Ni mu diodio, beto banso tufweni sa ngolo mu kusa que tazonzaka Kikongo. D'ailleurs, bo bakwe tari mambu ma manene, bazebi que nsi zozo tumonaka ti o, bazebi sala bisalu, bena kwau faso bata mu français ti o développé. En tout cas, mu zu dia babene balongokila. Mu ndinga ya babene balongokila. Tala ti wele ku nani, par exemple, ku Amérique, bantu ka balongokilaka mu français. Mu Kingelezo balongokila, parce que zu diau Kingelezo. Bu wele ku Chine, bantu ka balongokilaka mu anglais ko, ka balongokilaka mu français ko, mu kichinois balongokila. Bo bakwisa ku bachinois, bo bakwe sari zinzila bo, e nkia zu bakwe zonza entre ba? Mpe zu dia babe. Donc beto Bakongo ti tuzololo ta sa maîtriser ku tuta kwenda, mu kutala ku tutukiri. Kikongo kiki tuta mona ti tuta kwe zimbani. Tatelama. Tatelama. Tavutukila gana ga ta isi bwila kuba. Ngati konso muntu kavutukila Kikongo gana akiri. Après, ka kira ko ti, oh, c'est obligatoire, bu tutire, non. Tazonza, wo we ti Kikongo kazebi zonza, kazonza kwa wo ga ke, bantu mbo balanda kwa. Nge tata ku nzo, bu ta tuma keti bière, ta tuma kwe mwana, mu tumina yo mu Kikongo. Nge mama ngati ti, oh, benda bakusumbila fufu, tumina mu Kikongo. Mwana, yenda sumba fufu ane. Mwana ti kabakisa ko, mu tela. Kuvutukila ani mu Mangala, vutu mu tela mu Kikongo, te bu kabakisa. Donc, oui, Kikongo kita zimbana, mais ka tulendi zimbisa Kikongo ko. Kikongo kita zimbana, ka tulendi a kizimbisa ko. Donc kineto beto ni kunwana ngati Kikongo ka kizimbana. Ya bu tunwanina. Mpe tazonza Kikongo, c'est tout. Na ka yena komba ko ti, oh, tadukisa keti matatu, dukisa keti kanki. Non, tazonza Kikongo. Parce que kita zimbana, ka kita zonza mpe. Bo bata zonza Kikongo, ko kwa be. Nge bu tuta zonza, mpe Kikongo. Kikongo tuta zonza. Bon. Donc, ko kwa be, bo bata zonza Kikongo bwabu, ti batoma sa ngolo, bazonzila mu Kikongo, ngati Kikongo kiavutuka fioti, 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 ba babile zonzila Kikongo mu zicompagnie, mu zinzila, mu zibikolo, tout ça, ngati kisa vutuka fioti, fioti. Bampangi, lutala kuku tukumini. Lutala ikoko tuta kwenda. Tata tomene vana bima bita songila vo Kikongo mu vila kena mu zinzo. Mama ngeye zozo za Kikongo. Papa tomene za Kikongo. Mais bana vovisila kaka mu ndinga zozo za banzenza. Kima zolele tuma, vo mbele zolele tuma kwa mwana, vo kopo, tumina yani mu ndinga nsi. Mpasi vo mwana kabakisa vo, e mbele mu Kikongo i nki, e kopo mu Kikongo i nki. Katumina mwana kima mu ndinga zozo za banzenza ko.